दुकान वाला, मां जीसा ई जूता काड़ दो। अरे छगनलाल जी, जूता कसा वताऊं? मो थोड़ो बहुत वताओ सही। ए, थाके हिसाब ती वताई दो, ये तो बूढ़ा ठाड़ा है, वणी हिसाब ती वताई दो थोड़ा। अरे छगनलाल जी, फिर भी मो तो को, कई रेंज का वताणा है, कतरा रुपया तक वताणा है? बूढ़ा ठाड़ा है, जोण को मतलब कई, कई भी फेरा दूं कई? का रे जूता वाला, तने की दुकान काले परम के दन खोली कई? अतरी वात पूछेगा तू? वता बढ़िया बढ़िया जूता। नरे नयो माल आयो है ना थारे पा, सबती पेला नयो माल वता। अरे बासा, 1000 की रेंज वाला सालेगा कई? का रे जूता वाला, तू माय जूता फेरे रो, माय जूता की दीरो का रे? 1000 काई वे रे? अरे छगनलाल जी, 1000 का जूता तो बढ़िया आगा ना बासा के, बाकी कम का दुआ नी तो वी पग में काटेगा। ने वजन घणो रेगा ने सालेगा कोनी। तो थोड़ा बूढ़ा ठाड़ा है, वणी हिसाब ती अणा के थोड़ा नरम जूता लो ना, हऊ जूता लो। ए का रे दादा, 1000 काई वे का रे? ई तो बूढ़ा मनक, अणा क्या कूड़े मार जाणो का रे। अणा यहाँ को यहाँ गाम में रवड़नो। दई दे वो थोड़ा सालवारी का सस्ता ने सुंदर। अरे छगनलाल जी, ई वाला लीला जूता है नी, ई 800 रुपया का पड़ेगा। ठीक हो तो ई काड़ दो ना बासा के, हल्का भी रेगा ई वजन में, ने साले भी होगा, ने नरम भी रेगा थोड़ा। का रे नाना, तू जूता ही काड़ेगा कि जूता ही वतावेगा मोय, हैं? ये खाली वाता वाता में पूरो करेगा तू। नाना, थोड़ा दो पांच जोड़ी उतारी ने मो फेरा तो सही। ये खाली अणा की तारीफां करिया करेगा तू बेठो बेठो। का छगन दा, लीला वाला फेरे दूं बासा है? ए नाना, यो मारो सोरो के मूं अणको सोरो? अणती पूछे के मारती पूछे? जूता मारे पहनना के अण सगिया के पहनना, हैं? अरे बासा, पैसा छगनलाल जी देगा। मो मालम है थाको मन तो 5000 तक का जूता फेरवा को है, पर पया देवा वारो आदमी हाँ करे तो मूं बताऊँ के। थाए बता दूँ मूं ने थी पहर लो ने थाके जमी जा ने छगनलाल जी की देगा अतरा महंगा नी पहनना मारे तो। तो कहो बासा, अरे भले मूं मारे जूता ने कार्टून नी खराब नी करूँ मैं ती बार बार। छगनिया, ले रे, खे ने कि जूता फेर दे ना बासा बढ़िया वाला। अरे यार, तो क्यो तो है मने कि बढ़िया सस्ता सुंदर टिकाऊ जूता फेर दे मां जीसा है। थारे समझ में नी आई री तोहे? 1000 ने 800 करतो परियो, तो मालम है तोहे कणी रेंज का जूता फेरा मी। छगनलाल जी, ई आसमानी जूता है, ई 450 का है। भले ई जमी जा थाके तो उतारूं। टेम्पा ई मेल दूंगा हारा के। जूता वताई रो खाली, फेरा कोनी। मूं को देखवा आयो कई जूता यहाँ? यो को मंदिर है कई? दर्शन करवा आयो मूं जूता का? फेरे जो कोनी हारा ने 1000 ने 800 ने 450 ने करतो परियो है। हैं? अरे छगनलाल जी, पैसा बोलो यार, थी कणी रेंज का पहनना। थारे हिसाब ती सस्ता फेरे दे नी यार, 100-150 रुपया वाला होते देखो नी। अरे अतरा सस्ता तो ना बासा के हिसाब ती नी मलेगा यार छगनलाल जी यार, थोड़ा यार कम से कम 400 ऊपर तो लो। ए, देख्या माने सो, दुकान वारो, थारे यां नी मल जा, दूसरी जगह चल जावा अमी। माके जूता पग में पहनना, माथा पे नी पहनना कठे। सस्ता ने महंगो करे, जूता है, पग में ज पहनना, भले 5000 का पहरो तो पग में पहरोगा ने, भले 5 रुपया का पहरो तो पग में पहरोगा। तो खाई दियो तो, काड़ ले, नी मल रही है, दूसरी जगह जावा अमी। टेम खोटी मत कर माको, हट। ना, ना, सगन्या, 150, 150 जूता नी पहरुआ मु। जूता 1000 ती नीचे का नी पहरुआ मु। दुकान वाला तू भी हुण ले, 1000 ती नीचे जूता वताई मत दीजे मु। देख, लाकड़ी में गन्नाटी रगड़ दूंगा हम थारे। हाँ, और हाँ सगन्या, ये तो वात जूता की थी, मु जो मन मारियो तो। अबे कपड़ा की दुकान पे साल, धोती दो तीन नी फेरा अबे। कमर घणी दुखे मारे। मारे जींस ले बढ़िया वारी। उठ। ठीक है, 1000 वाला बता दे मां जीसा है। बासा, ऊपर की दोई लेणा है नी, ई सब 1000 1000 वाला जूता है। आपके कैसा पसंद आई रहा बताओ, वी निकाल दूं। तो खाई तो दियो मने, जूता बता मत तू मो, जूता फेरा। ने थारे ई दोई तीनी लेणा का मा जूता समझ में नी आ रहा है। ई बगले ने ई कार्टून पड़िया नी नया नया खोका। अणा में ती निकार बढ़िया वारो माल नयो, उज लुआ मु। ई नगे ई राणा धूरा लाग गया, ई तो पुराना वैया, ई नी साले आपणे। ठीक है बासा, अणा नया खोका में ती काड़ दूं। कतरा नंबर बेठे आपके? ए, 12 नंबर बे मारे देख। 12 नंबर का जूता काड़ दे। 12? बासा, 12 नंबर का जूता तो हऊ वारा मले नी गा मारे यहाँ। 12 नंबर की तो सपला ने सैंडल मल जाएगा। अरे, कई करूँ बासा, अतरा बड़ा जूता कण के बे कोनी, जो मारे पास माल कोनी हड़ने को। का नाना, थाने दुकान खोली मिली के खेल कर मिल्यो, हैं? 12 नंबर की सपला थारे पा करे, हैं? जूता कोन थारे पा? रेवा दे तू। भले आप को बासा, तो आपके नंबर का बढ़िया चमड़ा का जूता बनवाई दूं भले मूं। 12 नंबर जूता बढ़िया एक नंबर बन जागा, ने 1000-1200 बन जागा बढ़िया वारा। का रे नाना, जूता तो मारे आज सही रहा, तू बाद कदी वणा कदी का। मारे आज मारे हारे मांडपुर ऊबा जाणो मारे, जूता आज सही रहा मारे। बाद में वणा जूता ए वणवाई ने साटूंगा कई। रेवा दे तू, ए उठ सगिया, दूसरी दुकान पे चाला। आखी मंडी में थी जो दुकान पे लायो तू मोरे। 12 नंबर की जूता कार पड़ी तो कोई आने, उठे दी।